Hello everyone. Nice to meet you again. This is William from Cuengh Media. Welcome to Learn Cuengh with me. Today I would like to teach you Cuengh vocabulary about date and time. Okay, please follow me. Year, bi. Year, bi. Before last year, bi'gonq. Before last year, bi'gonq. Last year, bi'gvaq. Last year, bi'gvaq. This year, bineix. This year, bineix. Next year, new year, bimoq. Next year, new year, bimoq. After next year, bilaeng. After next year, bilaeng. Month, ndwen. Month, ndwen. Last month, ndwengonq. Last month, ndwengonq. This month, ndwenneix. This month, ndwenneix. Next month, ndwenlaeng. Next month, ndwenlaeng. Day, ngoenz. Day, ngoenz. Before yesterday, haemhbonz. Before yesterday, haemhbonz. Yesterday, haemhlwenz. Yesterday, haemhlwenz. Today, ngoenzneix. Today, ngoenzneix. Tomorrow, ngoenzcog, haetcog. Tomorrow, ngoenzcog, haetcog. After tomorrow, ngoenzlaeng, haetrawz. After tomorrow, ngoenzlaeng, haetrawz. Third day after today, ngoenzlaeng, haetlwengz. Sorry, again. Third day after today, ngoenzlwengz, haetlwengz. Third day after today, ngoenzlwengz, haetlwengz. Fourth day after today, ngoenzbiuh, haetbiuh. Fourth day after today, ngoenzbiuh, haetbiuh. Every day, ngoenzngoenz. Every day, ngoenzngoenz. First, gaxgonq. First, gaxgonq. Later, gaxlaeng. Later, gaxlaeng. Date, hauh. Date, hauh. Which date, geijlai hauh. Which date, geijlai hauh. Which day, ngoenzlawz. Which day, ngoenzlawz. Time, seiz, cawz. Time, seiz, cawz. When, seizlawz, cawzlawz. When, seizlawz, cawzlawz. Hour, diemj. Hour, diemj. Minutes, faen. Minutes, faen. Second, miux. Second, miux. Clock, cung. Clock, cung. What time, geijlai diemj cung. What time, geijlai diemj cung. 2:30, 2 diemj 30 faen. 2 diemj 30 faen. Dawn, ranz caengz rongh. Dawn, ranz caengz rongh. Morning, gyanghaet. Morning, gyanghaet. Afternoon, gyangngoenz. Afternoon, gyangngoenz. Nightfall, haeujhaemh. Nightfall, haeujhaemh. At night, haemh. At night, haemh. Last night, haemhlwenz. Last night, haemhlwenz. Evening, haemhlaep. Evening, haemhlaep. Midnight, gyanghwnz. Midnight, gyanghwnz. Week, singhgiz, caeu. Singhgiz, caeu. Last week, cangh singhgiz. Last week, cangh singhgiz. Next week, hah singhgiz. Next week, hah singhgiz. Monday, singhgiz it. Monday, singhgiz it. Tuesday, singhgiz ngeih. Tuesday, singhgiz ngeih. Wednesday, singhgiz sam. Wednesday, singhgiz sam. Thursday, singhgiz seiq. Thursday, singhgiz seiq. Friday, singhgiz haj. Friday, singhgiz haj. Saturday, singhgiz roek. Saturday, singhgiz roek. Sunday, singhgiz yaed. Sunday, singhgiz yaed. Okay, please follow me again. Year, bi. Year, bi. Before last year, bi'gonq. Before last year, bi'gonq. Last year, bi'gvaq. Last year, bi'gvaq. This year, bineix. This year, bineix. Next year, new year, bimoq. Next year, new year, bimoq. After next year, bilaeng. After next year, bilaeng. Month, ndwen. Month, ndwen. Last month, ndwen gonq. Last month, ndwen gonq. This month, ndwen neix. This month, ndwen neix. Next month, ndwen laeng. Next month, ndwen laeng. Day, ngoenz. Before yesterday, haemhbonz. Before yesterday, haemhbonz. Yesterday, haemhlwenz. Yesterday, haemhlwenz. Today, ngoenzneix. Today, ngoenzneix. Tomorrow, ngoenzcog, haetcog. Tomorrow, ngoenzcog, haetcog. After tomorrow, ngoenzlaeng, haetrawz. Ngoenzlaeng, haetrawz. Third day after today, ngoenzriengh, haetriengh. Third day after today, ngoenzriengh, haetriengh. Four day after today, ngoenzbiu, haetbiu. Four day after today, ngoenzbiu, haetbiu. Every day, ngoenzngoenz. Every day, ngoenzngoenz. First, daih'it, gaxgonq. First. First means number one, also means before. So we say first is gaxgonq. First, gaxgonq. Later, after, gaxlaeng. Later, after, gaxlaeng. Date, hauh. Date, hauh. Which date, geijlai hauh. Which date, geijlai hauh. Which day, ngoenzneix. Sorry, which day, ngoenzlawz. Which day, ngoenzlawz. Time, seizlawz. Time, seizlawz. When, seizlawz, seizlawz. When, seizlawz, seizlawz. Hour, diemj. Minutes, faen. Second, miux. Clock, cung. What time, geijlai diemjcung. What time, geijlai diemjcung. 2:30, 2 diemj 30 faen. 2 diemj 30 faen. Dawn, ranz siengj rongh. Dawn, ranz siengj rongh. Morning, gyanghaet. Morning, gyanghaet. Afternoon, gyangngoenz. Afternoon, gyangngoenz. Sorry, nightfall, haeujhaemh. Nightfall, haeujhaemh. At night, haemh. At night, haemh. Last night, haemhlwenz. Last night, haemhlwenz. Evening, haemhlaep. Evening, haemhlaep. Midnight, gyanghwnz. Midnight, gyanghwnz. Week, singhgiz, caeu. Week, singhgiz, caeu. Last week, cangh singhgiz. Last week, cangh singhgiz. Next week, hah singhgiz. Next week, hah singhgiz. Monday, singhgiz it. Monday, singhgiz it. Tuesday, singhgiz ngeih. Tuesday, singhgiz ngeih. Wednesday, singhgiz sam. Wednesday, singhgiz sam. Thursday, singhgiz seiq. Thursday, singhgiz seiq. Friday, singhgiz haj. Friday, singhgiz haj. Saturday, singhgiz roek. Saturday, singhgiz roek. Sunday, singhgiz yaed. Sunday, singhgiz yaed. Okay, that's all. If you interesting in my video, please subscribe to my channel. Facebook Cuengh Media, YouTube Cuengh Media. Thank you.